དུག་ར་བུ་ཏ་ཁི་གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་ར་ནུ་ཁ་ཆུ་ལི་དི་ཞིན་ན་ར་ནི་ནི་གི་ཁི་ལེ་ཡ། ཅི་ཏ་ལ་ཧ་ཁུ་ཡང་ཞིག་དོ་ཏ་ན། གུ་ཅེ་ནི་ཅི་ག་ཏི་ནི་ལེང་ཁི་ཅིན་ཕི་ལ་ཧུ་ལི་བ། དུག་ར་ཅི་ལ་ག་ཅི་ནི་ཧ་རང་གོ་ཧུ་རི་གི་ཅི་གི་ཏེ་སི་ང་བ། ན་ཨ་མ་གི་ཧ་རང་གོ་ཧུ་རི་གི་ཏེ་སི་གི་ཅི་གི་ན་གི་ས་ནི་གི་ཏེ་སི་བོང་ཅང་ 12 ཧུ་རི་ཏི་ཀ་སྟུར་ག། གུ་ཅེ་ཏ་ནི་གི་ཏེ་སི་གོ་ལ་ཅི་ལ་ག་ཅི་ཐེང་གི་ཅི་ག་ཅར་སྟི་ནི་ཁུ་ཡང་ན་ར་ཁུ་ན། ན་ཁུ་ཡང་ན་ར་ཨ་མ་ཞིག་ཁུ་ན། གུ་ཅེ་ཏ་གི་ཏེ་སི་ནི་ཐུ་ར་ནི་ཀ་ཚང་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ར་ཤུ་ཅ་ར་ཧ་ཏུ་གུ། ནི་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ཁི་ནི་ཧེ་ར་ལ་ཅིན་ཏོང་ཤི་ཏ་ཁུ་ཤི་གུ་ར་ཏི་ན་ནུ་ཁ་ཆུ་ལི་ཏི་ན། ཏི་ཆི་སི་ཧ་རུ་གུ་ཡི་ཏ་ཧ་གུ་ཏི་ཁི་ཁ་མ་འང་ག། གུ་ཅེ་ཐུ་ར་ཧ་ཅིན་སུ་ཅི་ན་སི་ན་རང་ཁ་ཏི་ནི་ཧ་ནི་སུ་ཁི་ནི་ཁ་མ་ཏི་ན། ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ནི་ཏི་ར་ནི་ཧེ་ར་ལ་ཅིན་ཏོང་ཤི་ཡི་ན་ཧ་ཨ་མ་ཏ་སྟང་གོ། ཐང་ཧུ་ཡི་ན་ཧ་ཅིན་སུ་ལོན་ཏ་ས་ནི་ཧེ་ར་ལ་ཅིན་ཏོང་ཤི་ཆུན་ཏ་ས། ཏི་ཕི་ཧ་ཁུ་ཤི་གུ་ཧ་ནི་ཧ་ཅིན་སུ་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ནི་རི་ཏེ་བ་གོན་ཏི་ཅི་བོ་ཤི་ན། གོན་ཏི་ཅི་ཆི་སི་སྟ་ཙི་ཡི་གུ་ཏོ། ཅི་ཤ་སྟ་ཙི་ཡི་གུ་ཏོ། ཐིང་ག་ཏི་ཆི་སི་ཧ་རི་ན། ཡི་ཏ་ཧ་གུ་ན། ཙ་མ་ཁི་ནི་ཏེ་བུ་ས་ནུ་ཁ་ཐུ་ར་ར་ཤ་ས་གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་མི་ཧ་ཁི་ནི་ནོར་ལ་ན། ཧ་ནེ་ལ་ནི་ཏུ་ཅི་ཏུ་རི་ཁུ་ར་མ་ལང་བུ་ཏ་ཁི་སི་ཏ་སི་ཀ། ཧ་ནེ་ལ་ནི་ཏུ་བུ་ཏ་ཁི་ཆུ་ཏུ་གུན་ཅི་ལ་ཡང་གུ་ལེ་ཡ། ཁུན་ཕོ་ཕ་ར་ས་ཁུ་ཡང་ན་ར་ཁུ་གུ་ནི་ཡ་ལ་ན། ཡང་ནི་ཧ་ན་མི་ཏང་གོ། ཁང་གི་ཁི་ཅེ་ཏ་ཕོ་ཕ་ར་ས་རི་ཏེ་གུ་ཏུ་ར་ལང་གོ། མུ་ལ་ས་གུ་ཅེ་ཡོན་ཆེ་ཏ་ཡི་ཏ་ན། ཁུན་ཁི་ཅེ་ཏ་ཕོ་ཕ་ར་གུ། ཁུ་ནི་གུ་ཅེ་ནི་གོ་ལ་ཅིན་ཅི་ཤ་སྟ་ཙི་ངི་ཡི་ན། ཐེ་ལ་ག་གུ་ཅེ་ཐུ་ར་ཧ་ཅིན་སུ་ལོན་ཏ་ཏི་ན། ཁུན་ཁི་ཅེ་ཏ་ཕོ་ཕ་ར་གུ་ཁུ་ནི་གུ་ཅེ་ནི་གོ་ལ་ཅིན་ཅི་ཤ་སྟ་ཙི་ངི་ཡི་ན། ཐེ་ལ་ག་གུ་ཅེ་ཐུ་ར་གུ་ཧ་ཅིན་སུ་ལོན་ཏ་ཏི་ན། ནེ་ལོན་ཏ་ས་གུ་ཅེ་ནི་ན་བི་ལ་དུག་ན། ཧ་ཀང་གི་ཁུ་ཡང་ན་ར་ཁུ་ནི་སི་ཀི་ལ་ཤོན་ཧུ་ཏུ་ཤི་ཁི་བ། ཧ་ན་མི་ཏང་གོ་ཨ་ཧང་གི་ན་ར་ཆི་ནི་སི་ཀི་ལ་ཤོན་ཡི་ན། ཁི་ཅེ་ཏིན་ཏ་པེ་ས་སུ་ས་ཕོ་ཕ་ཡི་ས་ཏ་སི་ཀི་ལ་ཝུ་ཧང་གི་ལ་གི་ས་ནེ་ན་ར་ཁུ་གུ་ནོ་ཆུ་ན། ཡི་ས་ཏ་ནི་ག་གོ་ཏ་ཁུན་ཏུན་ཏ་ཤིང་གོ། ཏ་རང་ནི་ཅི་ན་ར་ནི་ཡིན་ཏེ་ནི་ཧ་ན་ཤི་ན། ཏི་ནི་ག་ནི་རི་ཏེ་གུ་ཙ་མ་ལ་ཏ་ཤོན་ཡི་ན། ཧ་ཏང་ཏང་ཤེར་ཏེ་ས་གུ་ཅེ་ནི་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ནི་ནི་ནོར་ལ་ན། ཨེ་ཤི་ཧ་ཅིན་ནི་རི་ཏེ་ས་ཡ་ནོར་ལ་ན། ཏུ་ར་སུ་ཆི་ས་ཧ་ཅིན་ཏང་ཤེ་ནི་ས་གུན་ཏུ་ལོན་ཏ་ཏི་ན། ཏི་ནི་ག་ནི་གུ་ར་ན་ལ་ག་སི་མ་ནི་རི་ཏེ་བ་གུ་ཅེ་ར་ཤོན་རི་ག་ཅི་ནུ་ཁ་ཆུ་རུ་གུན་ཏ་ཡི་ན། གུ་ར་ཏ་རང་ཡན་ཆི་ཏ་ས་ཡ་གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་ནི་ནོར་ལ་ག་གུ་ནི་ཁུན་ཏི་ན། ཡ་ནི་ཆི་ཏ་ས་ཡན་རུ་གུ་ཏང་ཤིང་གི་ནི་པེ་ར་ར་ཤི་ས། གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་རུ་གུ་ཆི་ས་ཏ་སི་ནི་ན་རིན་ཏ་ག་ཏི་ན། ན་རིན་ཏ་ཏུ་གུ་གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་ཧང་ཡུ་ཅིན་ཆི་ས་ཆུན་ཏ་ཏི་ན། ཆི་ས་ཆུན་ཏ་ས་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ཁི་ནི་ལོ་ས་ཧུ་ག་ཏི་ན། ཧུ་གུ་ཏི་ས་ནུ་ཁ་ཆུ་ལུ་ཏུ་གུ་ནི་ཆུ་ཨ་སྟ་ཏི་ན། ནེ་ན་ར་ནི་ཇེ་ར་གུན་ཏ་ཨ་མ་ནི་ཧུ་ག་ས་ཏ་ཏེ་ལ་རི་ཅིན་ཏ་ཁི་ལེ་གུན་ནི་ཡི་ན། ན་ནེ་ཁུ་ཡང་ན་ར་ཁུ་ས་གུན་ཏ་ཡ་ན་ཐ་གུ་མི་ཏེ་ག་ན། གུན་ཏ་ཁུ་ཡང་ན་ར་ཁུ་ས་ཏ་ཏ་ན། ཆུ་གོན་ཁ་ཏ་ཁི་ཏི་ཕན་ལ་ན། ལོན་ཁ་ཧ་རང་ཁི་ཏི་ཕན་ལ་ན། ཧ་ཀང་གི་ནེ་ན་མི་ར་ཏ་རུ་གུལ་ཏ་རུ་གུལ་ནི་ཅིག་ར་ནི་ཏ། རུ་གུལ་ཏ་ཧ་བར་ནི་ཅིག་ར་ནི་ཕར་ལ་ན། ནི་ནེ་ཁོམ་པི་ལི་རུ་གུལ་ཏུ་གུ་ཡི་ཏུ་གུ་ནི་སི་ལ་ཏ་ཏི་ན། ཕོ་ཕ་ར་གུ་གུ་ཅེ་ནི་ན་བི་ལ་ཅིན་སི་མ་རི་ཏེ་གུ་ཡ་ཕར་ལ་ཏི་ན། ཧ་ཀང་གི་ཁོ་མུ་ལ་ས་ཁི་ལེ་ཁུ་ན། མིན་ཐ་ཏང་གི་ཡི་ཏེ་གུ་ཁི་ལེ་ལ་སི་གུ་ཡ་ཡི་ཏི་ན། ན་ས་ནི་རི་ཏེ་གུ་ཡིད་དུ་གུན་ད་སླ་ད་དི་ན། ཏི་པི་ཅི་ཧ་བྲ་དི་ན། ཧ་རང་ཧོ་གི་ཏེ་སི་ར་གུ་ཁུ་ཡང་ཡིད་དུ་གུ་ལོག་གི་ད་ཡིན་ན། སྟེ་ཅི་པི་ཙི་གུ་ཧུ་སིན་ཁི་ལེ་རི་སི་ཧུ་དི་ན་ཡིད་དུ་གུ་ཨ། སྟེ་ཅི་གུ་ནི་ཝུ་ཆ་ཧོར་དོ་ཧོ་ར་དྲུན་ཐུ་གུ་ཡིད་དུ་དི་ན། ཏོར་ལ་གུ་ནི་ཝུ་ཆ་དུ་གུ་ཡིད་དུ་གུ་ནི་ཡང་སླ་ད་དི་ན། ཅ་རིན་སོ་ནན་ད་ཆ་གོ་ས་མི་ཤེས་ཡ་ཡིད་དི་ན། ཅ་རིན་སོ་ནན་ནི་ཁི་ལེ་ཡིད་དུ་སར་ཀ་ས་ཁི་ལེ་གུ་ནི་མ་གི་ཏེ་སི་ཁུ་ཡང་ནར་ནུམ་པ། གུ་ཅེ་ཁུ་ཡང་ནར་ཏི་ཡ་ཏི་ཁི་ཁ་མ་ངེ་ཡིན་ན། ཀ་ཡང་ནོ་ས་ནི་ཝུ་ཆ་དུ་གུ་ཅ་རིན་དྲུན་ཐུ་དོ་ནི་ཀ་དྲུན་ཐུ་ནི་ཅིག་ར་ནི་ཡིད་དི་ར་ན། ཏི་ནི་ཀ་ཨ་དོ་ནི་ཝུ་ཆ་གོ་ས་མི་ཤེས་ཡིད་དུ་གུ་ནི་བྲ་ཤི་ན། ན་ཁུ་ཡང་ནར་ནི་ཨ་མ་ཤི་རི་ཅ་ཧ་ར་གི། ཉི་དུར་མ་ལང་ཧ་ཆི་ཟུ་ཡན་དི་རི་ཅ་ལ་ས་ས་མ་པ་ཅི་མོ་ས་བྲ་གུ། ཆི་ན་ཁི་ལེ་ར་ཧང་ནི་ཀ་ཐན་དི་ལི་ཅི་བ་ཧ་ལ་གུ། ཁུ་ཆ་བི་ཅིན་ཏན་ཙི་ནི་ཁ་གི་འོ་གུ་ན། བི་ཅིན་ཁུ་ཡང་ནར་ནི་རི་ཅ་ས་ཤ་མོ་ནུ་ཏུ་མི་ཤི་པེ་ལ་སྐ་སན་ཏི་ཁི་ལག་ག། ཡ་ནར་ར། ཨན་ཇི་ནི་ནར་ཡིན་ན། ནར་ནི་ཨ་ལི་སུ་ཏི་ན། ཏི་ཁིང་ཁ་གུ་ཅེ་ད་ཧ་རང་འོ་གི་ཏེ་སི་ར་གུ་ཁུ་ཡང་ནར་ནི་རི་ཅ་ས་ཡ་མ་ལུ་ས་གོ་ཨ། ཆུ་བར་གོ་ལ་ཟླ་བ་ཤ། སྟན་ནི་ཅང་ཧ་བི་ཅིང་གི་གུ་སུ་ཏི་ན་ཧ་ན་ནི་གི་ཅི་ཅན་ཚ་ལ་གུ། ཐིང་གི་ཅི་ཅན་ཚ་ལ་གུ་ལང་ནོ་ལང་གོ་ལ་ཟླ་བ་ཤ། ཁུན་ཏུ་མ་ཕ་ན་དྲང་སེ་བྲ་གུན་ད་ལོ་ན། ན་ཁུ་ཡང་ནར་ཁུ་ས་མ་ལེ་ཧན་ཡི་ཧ་ན་ས་ཡ་མ་ཧུ་ན། མི་ཤི་བུ་ད་གི་ཁེ་བ། ཁུ་ཡང་གི་ས་ཅིག་སི་གུ་ཅེ་ད་ཧ་རང་འོ་གི་ཏེ་སི་ནི་ཐུར་གུ་ནི་ག་ཚང་ར་ནི་ནུ་ཁ་ནི་ཡེ་དི་ན། གུ་ཅེ་ནི་མི་ཧ་ནི་དྲང་ཇུ་ཇ་ན་ཧ་རང་འོ་གི་ཏེ་སི་ནི་ཉིན་ཁ་ན། ཁུ་ཡང་ནི་ནུ་ཁ་ནི་ཉིད་དུ་གུ་གུ་ཅེ་མི་ཧ་ནི་ཐུར་གུ་ཆི་སི་ལྟ་ཟི་ནི་ནར་ལ་ས་ཆི་སི་ཧ་ར་ར་ན། ནུ་ཁ་ཆུ་ར་ས་མ་ནི་ཀ་ནི་ཆི་སི་རུ་སུ་གུ་ན། ཆི་སི་རུ་སུ་ས་ཆ་མ་ཤི་མི་ཀྱང་། གྲུ་ཡོ་ཧ་སི་ཆི་སི་བོལ་ཇ་ག་ན། ཏི་ནི་ཀ་ནི་ཧ་པ་ས་ཧ་ར་བ། ཁུ་ནི་ཐུར་གི་ཧ་ར་གུ་ད་སི་གུ་དྲང་ཁུ་ནི་སི་ཧ་ར་གུ་གི་ན། ནེ་ཞི་ག་ལ་པེ་ར་གོ་ཆི་སི་རུ་ས་ལོན་ཏང་གི་ཧ་ར་ས་ན། ཆི་སི་ཧ་ར་གུ་ལ་ཧ་ར་གུ་ནི་ལོན་ག་མ་ལི་ལི་ཅེ་ས་ཨ་མ་ནི་ཀི་ལེ་གུ་ན། ཆི་མ་ལི་ཡི་ཧ་ན་ག་ས་ཏི་ནི་ཀ་ནི་ཁུ་ཡང་ནུ་ཁ་ཆུ་རུ་དུ་གུ་ན། ཆུ་རུ་དུ་གུ། ཆི་ཙི་ཏི་པི་ཅི་ཧ་གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་ར་གུ་པ་སི་ཁི་ནི་རུ་ས་མན་ཁི་ལེ་ཁུ་ན། སི་ཧུ་ཡི་ད་ས་ཁུ་ནི་ཁི་ལེ་ནི་ཡི་ད་ཧ་ཨ་ལ་གུ་ཏི་ཁིང་ག། ཁི་ལེ་ནི་ཐན་ཏི་ལ་ས་ཤ་མོ་མུ་དུ་པན་པན་ཙི་ལ་སུ་ཅ། ཧ་ཏང་གོ་ལ། ཁི་ལེ་ནི་ད་ས་ཡི་ཏི་ན་དྲ་མིན་ཛ་ཛ་ཐི་གི་ལ་ས་ཡ་ཁུ་ཏི་ཡི་ཏི་ན། རི་ཏ་དུ་གུ་མ་ལི་ལག་ཅི་ཤ་ཧྲི་ཧྥུ་ཙུ་ཁུ་ཤ། ད་ག་ས་མ་ཨ་མི་ར་ཅན་ཙི་ཤི་ཀ་ཧུའེ་བ། དྲང་བི་ཏ་ཁི་ཁི་ལེ་བ་ཁུ་ཡང་ནུ་ཁ་ནེ་གུ་ཅི་ད་གི་ཏེ་སི་ཧོར་ལ་ཅི་ལ་ག་གུ་ཧ་ཅ་སྟི་ནོ་ཕི་ཙི་ན། འདི་རི་ནི་ན་རང་ཧུའེ་བ། ཅི་ཡི་ཁོ་ན་ས་སུ་ད་གུ་གུ་ཅི་ནི་དུ་ར་ཨ་མན་དུ་གུ་ཨ་མན་དུ་ནི་ཧི་ད་རི་དི་ལེ་དི་ན། སུ་ད་གུ་པ་དི་ཁྲིན་ལ་ས་ནི་ག་ཧུ་ར་ས་ཨ་མ་ནི་ཚེ་ཧ་དི་མི་ལ་ད་དི་ན། ཏི་གུ་ཅི་རི་གུ་རི་ཏེ་སན་ཙ་མ་དུ་ར་ཅི་བུ་ཅི་ཤེ་ཤི་ཏང་གོ་ཧ། ཁུན་དི་ཅི་བོལ་ཇ་ག་ན། ཁི་ར་ནི་ཁུ་ག་ན། ཁུ་ཡང་ནུ་ཁ་ནི་ཡི་ཅིག་ས་དྲང་སུ་ད་གུ་ཐང་གི་ཅི་ནུ་ཁ་ནི་ཐི་ས་ནི་ནེ་ཏྲིན་ནེ་མུ་ན་སྟི་ཅི་ཧྥ་ར་གུན་དི་ཡིན་ན། ནེ་ཅང་གུ་ཅི་ཁུ་ཡང་བ་ཧ་རང་གུ་གི་ཏེ་སི་ར་ཡི་ཤི་སྐ་གུན་གོ། ཏོ་ན་ནེ་ཁུ་ཡང་ན་ནི་ཡ་མ་ཤི་ཧ་ན་ལག་གི། ཧ་ན་ག་གུན་ནི་མུ་ས་ནི་ཡི་ད་ག་གུན་ནི་བྲ་ག། ནུ་ཁ་ནི་བུ་གི་ལ་དྲང་ཏི་ཡི་ཕར་ལ་གུན་དི་ས་ན། ཁྲི་ཁུང་ས་མི་ཤི་ནར་པ་དི་ནར་རིན་ནི་དུན་ཏོག་ནི་འདི་ཤི་ཏིན་ག་ཁི་ལེ་ཅོ་ག། ཧ་ན་ཁུང་ས་མི་ཤི་བི་ཤི་ན་ལ་གི། ཡི་ཁུན་ཏི་ཡི་ཤི་ཁུན་ཏིན་ལི་སྐ་བི་བ་རི། སྐ་ན་ཝུ་ཧ་ངི་ལ་ག། རང་ཁ་ཏུ་ནི་ཡེ་ཤེས་ཁུ་ཏན་ཡེ་ཤེས་ཧ་ལམ་ཧ་ཅི་ལ་ཧ་ཅིན་ཙ་མ་ཆུང་ར་དེ། ཙ་མ་ནི་ནི་གུ་དུར་ཁུ་ཏུ་ཧུ་ཅ་ར་དེ། ནི་ཀ་ཧུ་དུ་ཆུང་ཧ་ར་དེ། ཡན་དུ་ར་སི་ནི་ཅི་ལ་དེ། ཉ་ཧུ་ལ་གུ་ཅི་ར་གུ་ཧ་ཅིན་སུ་ནི་ཧ་ར་གུན་དུ་གུ་ཅི་ནི་མེ་ན། ཧ་ཅིན་སུ་ལོན་ཏ་དུ་ས་གུ་ཅི་མ་ཧ་ནི་རི་ཏེ་ན། གུ་ཅི་དུ་ཤོན་ཧ་ཅིན་ཤ་ན་ནི་ཅིན་སི་མ་ཁ་ནི་ཆུང་ར་དེ། རི་ཏེ་ཅིན་སི་མ་ནི་ལོ་ཧུ་བ་ནི་ཅིན་སི་མ་ནི་ཧ་ཅི་ལ་ཧ་ཅིན་སུ་ནི་ཆུང་དུ་ཧ་ན། ཆུང་དུ་ཧ་ས་ནི་ཁོ་ནི་ཅང་ན་བུག་ལེ་ཤ་ཏ་ན། གུ་ཅི་ནི་ཀོ་ལ་ཅིན་ཅི་ཧ་ཤ་ཏ་ཙི། སི་མ་ལ་སི་ཧན་ཀོ་ལ་ས་གུ་ཅི་ར་གུ་ཧ་ཅིན་སུ་ཡ་ཆུང་དུ་ཤ་ཏ་ན། ན་ཡ་ཧ་ནལ་ཧ་གུ་ནི་ག་ཧྥ་ར། ཉ་ཁུ་ཡང་ནི་ཁོ་ནི་ཧ་ནལ་ཧ་གུ་ཧྥ་ར་ལོ་ཧུ་བ། པུན་དི་ཤི་ཏུ་ཡིག་ལེན། ནི་ཀ་སི་མ་ནི་ཀ་སི་མ་སལ་དང་བ། Gujai sma ni hurija sa, caihua da narlana. Muni sanaha gujai yidi sa qizi baoja sa hara basi basa, shda sa hansi shda han yiyuandi xi. Narni rjegha, hara hasi ma ba ni tadi saji jiu ten narni hana lajin sma gua. Mendi darang sma ba ta darang kaduna, ne nara sanqangla sa ni ba giji nige sgeda shna. Budangula ni dirii gu ayilni kuhu narla gu mala yu furang xa yabisa gujai sma gi rde rde guna. Zuoyong gua, darang yuu giji sa yuu mudena. Gujaini caihua da xuanrana, seerni da buragha adana. Hanagha yiina, niudur ji du kuri yama lang buda gi sda sgeya. Hanalasini sa, niudur budasgi qudu renjila ghang sma muxini hanaladu guleya. 27 da kijeel, dura budasgi gujai mau narni hanaladi gi kileya. Qidarla ha weiai giji daudana. Gujaire gu naizheng nar, budangula Qinghai ghajardu kurgu ni ulon na. Budangula Mongghul kun jirghara shge guna da quguan gua. Ne nar kurisan kun hina nasini kangi tisini do jiran jighur ba. Dawasan kidi fanra Mongghul kun bazarda yarlaji nar narjila sa, bu nar bani nige rjesa bii nige galaja. Kileni kun na darang yida ghana. Rjesa rjesa buji xa shdan ba, zamani rde shdasa da nanjida xigha bala zaling gi wa na. Nar bani shge ba gulesa ughuani nige qanglasa mulaa gharighaa shdana. Ne kuni narni bangjan yixi sainni gua. Mau gujai nar do numba turaxa gujaini weijing gi sausa rje rjejin kun jig shge sani ni jig rughuna. Guang ni tura shge gujaire naizheng nar ba giji kindela adaguna. Weijing saujin kun keyang jini gujai turasa nar jintan giji gida lagrisa mahani giji awuji gharigha, ku xi ba xianweijing dura xa na. Gujai naizheng nar ha mahara naizheng puxi gina rjeji gharigha shda ma kindela shdana. Ne kuni narni ma naizheng na, hana mudena, ne alu naizheng da daghaxi hadi haragha ja shdana, hanagha shdan gua. Youshi na ni shdehan mudesa, ne naizheng na nu darang ransan hulodi ji rjilaxi gua ha, shdehan gujaini ahang gi nina shdula awusa luguna. Yama xang gua. Youshi daghaxi hadi shdulasa da arang na. Mau nar gujai tura gu jisi lagi hulodi manbiian jida yuwa xigu do, manbiian jida nar kuxi ha xigu do di ji jang gujaini hanaghasa arang na, manbiini hanagha guxa. Ayilni kuhu ama ki adagi lala guni mudeni bai, nige fazhan kadini tigiina dalasan seerla na nar nasi jila rana. Narni hulodi yu asi di yang zhiku, zhiku farda yina jida seer na amani ni kilena. Shi benzi hanaghasa da huinagha qi jiu xili wor fan saugu ti kengha ba. Hanagha shdan gua. Muni sanaha ayil kundi ne samba mau nar kurisa daghaxi ha ma, diibi hanagha kudina haru, diibi zhiku zhiku sa seer shge ni kaijangda gua. Hanagha shdan gua ma huinagha kun da buraguna, seer da buraguna. Nige jaisi nige jai yahu kudina caihua da nian qiragha ji nige ji narba huni kudu gu huni dura sgul lung gua. Ne narbani nige jai da yizhi ku husa ni liangxin yi dawa guna bai, nadi hanagha yiyuanda sauba smanba ji dian kuji kudu huilisa nar hanan gua. Kuyang nigudursa nigudur ha gala xina, zama rde shdan gua. Bendini kuji gui radina, huinagha yiyuansa haridina. Kudina xiku sihoudi dang gua kun baina gidina. Ne sihoudini kudini seer gua. Tiriisa asghu, diriisa asghu, ahula ding gina. Ne seer anji gharixa gisa yiyuandi zhuyuanla gharigha xa. Dawasan kidi fandi na bahang gi mau nar turasan kun dafala kudina xikado, kudina xikado. Budahgi di saridi kamani jojodi kileguni, milang gui. Bu kileguna, nanaxdi sghan simanggua. Kudinasa sghanni diga. Yidagu yidagu jinsi manmangi diga. Ba zhage jixdi shge zhuanmen naizhen zhiliaojin da yiina. Sai shdigu gojani kunhgi naizhen tarilagu zhuyuanlaji zhiliaogina. Kilesa shifuzi kugu smarididigu, kudilagu, aholadinggi naijida huina, gahan sibainagidina. Zuilaiji jiu xiliuni gagua, fansugu tigiinga ba. Ne smahgina rdesa kudinaji nai xibuna. Alasa kunugu ra ghajardi nunaawiilaguni da zhenshi ba. Kilesa kunu kuji guiraadina, hakalaghadina, zamari rdesa shdangua. Kidi menhange, kidi tumun serni buraghasada narini hanaghangua. Naizhen gisa nige guadi kileji buragha adaguna. Budangulani Mongghul kunni yan nariha mudangua, hanggi kuri huxuu bingxi daudana. Mongghulla ha zamani rdeji buuji gha adajin narigua xi. Kunu man bai anjida naizhen kurina. Mongghul kun huxuu bing gisa jang fulaan huuladigu jiguni kilena. Amagisa niguu naizhenniguni luanna, kuriguni da luanna. Budahgi mudegujin naizhen didamadini budangulani shduugu kunhgidi da ye kurina. Tigii yimudisa bailiu. Naizhen nari amagi kurinaguni darang da hara ghajardini yixi tuuxigua. Zhi kugu rada hudu saini furaagua. Kun mulaasa hara ghajarni kunni narilajin dangxikini rdegudi, bixiha, kixi kulaga, xi kugu raxi, kundi naizhen kuri na giji kilena. Dinai amani hughuaraasa diila rijin rana giji kilegun da yiina. Kun shge dadalana bairi gua, amani guailajin dangxiki bianlahuina, naizhendi furaajin yiina giji da kilena. Yan qidaasa naizhen kurina giji kilegun da ye yiina. Kixidini da kunni narilaghajin kunu dilana sga adajin wari, kunni narilaji naizhen nari kurina giji kilegun da yiina. Amagi kilesada naizhen narini darang touxian kileji ghari shdangua. Ne narini dolasa darang hanalagha shdangua. Budangulani Mongghulni dide kunhgidi gujai naizhen kuriguni luanna. Nine kunhgidi buleerigujin tirini kuriguni luanna. Nam budangulani Mongghul kunni mudeguni ha naizhen jang gujai, nine kunni tiri ha kurina giji muulana. Kunni anjida kurina. Jixiiri jiu kilesa, naozira, qisi, shdazira, bora, dasuu, wogu, fulaan huula, wuqo, hawari, qigi, kiliya, gujai, xitura, xguumara, anjida kurina. Guang yasira da nira tiiji naizhen nari ghari rangidina. Nige nigedi ra salidanggua. Nige gisa, nige nigeni hanalaguu luanda touxian salidanggua. Bujinna masa jizhen kurisanna ba. Nige zhenzidangluu, jizhen gisa kol nurijagha da narila kuri xiba risa nari puxa. Kilesa qi daolachugisan, qi qila nanzilasan, palasan, dirang durasi uqu chang hulasan, huina buyang yasi kurigu zhulani. Nere bujisandi kunni ghari, kol, ghari spar, gujaira hani naridi jiu kaidaolani. Nere bu kijeeni kijeedida yasira kurisa nari puxa sgani. Ne jiu yasi naizhen kurisa nari puxa, nunasi nasinu harangi tana. Ne jiu naizhen nari kurisa huarishdang huguya ba, nasi mulaahada naizhen nari kurisa muka huguaadina. Gujai naizhen nari amagi kurina, nengini budahgi jighadi kilewa. Ne amagi kurisanni touxian mudangua. Gujainani budahgi muxi kilesan weiyan, gujai kuiyang nari, ne narihgini sghan hanalagha adahuina hamudiji furaawa kurisadina. Dii nigeni rdegu zamala da kama yiina. Haniya la niuduri budahgi jiu duruu kurya, malangsa da sgalaya. Hani lasinisa, niuduri budahgi yanqu qiduri ni qi laagulalaya. Gujairagu naizhen nari kurigu shifuzi ghasa zui saini mori gha. Sgajin ta gujaini shdula awudina. Shdula awusa nari puxa gujai mula yiha da zamari rde shdana. Kundi sga yama nantagua. Tang hui budahgi narini zhijin daghasa naiqisila gha huladi man bairiji anjida yausa ཏི་ཧྲི་ཧྥུ་ཙུག་ས་ད་སྐད་ཡང་ཁྲུ་གོ། སི་མ་རི་ཏི་ཅི་ནེ་ནར་ནི་ཧ་ན་ལ་ཧ་ན་ཅི་ད་ནེ་སམ་པ་སི་མ་ལོ་ན། རི་ཏི་ས་ནེ་ནར་ནི་ཧུ་ལ་ཏི་ཅི་ཡི་ཧ་གོ་ཏི་ཁ་ཡང་ཁྲུང་ག། ཨ་མ་ནི་ལེ་ལ་ཧ་ཨ་ཏ་གུ་ན། ཤི་ལི་ཧུ་ཧྥན་སུ་གུ་ཏི་ཁི་ང་བ། ཧུ་རན་ཉི་མ་འདར་ཁི་ཆར། ཏུ་ར་བུ་ཏ་ཁི་ཀ་ནི་ཧ་ནར་ནི་ཧ་ན་ལ་ཏི་ནི་གི་ཁི་ལེ་ཡ། ནེ་ནར་ནི་མང་བ་ལ་ཧལ་ག་ཧ་ཏང་ཏ་ཤ་གི་ན། ཉུ་དུ་ར་མ་ལང་ཧ་ན་ཀ་ནི་ཧ་གི་ཅིན་ནར་གི་སུ་ནར་ཏ་ན་ཅི་ཏ། ནེ་ཏུ་ཙ་མ་ཁི་ནར་གི་ཡི་གུ་ནོ་ཐུག་ཤི་མི་ཏན་གོ། ཧལ་ག་ར་ནི་ཀ་སམ་པ་ཏི་ཕི་ཤི་ག་ཁི་ཏི་སམ་པ་ཡོན་ཡིན་ལ་ག་ཧལ་ག་ནི་ནར་བི་ལ་ཤོན་ག་ཤ། ཧལ་ག་ཐུར་གུ་ཏང་ཤི་ཁི་ནི་ཨ་ལང་གི་ཐ་ཐ་ཏུ་ནི་པ་སུ་བ་ཧ་ཏང་ཏ་ཏི་ན། ཧ་ཏང་ཏ་ཏུ་གུ་ཐུར་གུ་ཆི་ཙི་ཏ་ཙི་ནི་ཏ་གུ་ར་ཏི་ན། ཡི་ཧ་ད་ན་རུང་གུ་ལ་ཧལ་ག་ར་ཧར་ཇི་ཤི་ཅིན་ཆི་ཙི་ཧར་ར་ཤི་ཏང་གོ། ཧལ་ག་བུ་ཏེ་མི་ཤི་གུ་ཆི་ཙི་ཏ་ཙི་ར་ཆི་ཙི་ལོང་ལ་པ་ཏན་ཏ་ཏི་ན། ཧལ་ག་ནི་ནུར་ལ་ཁུ་ནི་ཏུ་ར་གུ་ཏུ་ཏང་ཤི་ནི་པྲ་ག་ཤི་ཏང་གོ། ཏུ་ཡི་ཅིན་ཏང་ཤི་གི་ཧུ་ན་ལ་ས་ཁུ་ནི་ཏུ་ལ་ལ་ཏི་ན། ཏི་ནི་ག་ཧ་ཧལ་ག་བུ་ཏེ་མི་ཤི་གུ་ཆི་ཙི་ལོང་ལ་ནི་གུ་ཏུ་ར་ཧ་ཧ་ཀ་ར་ཏི་ན། ཧ་ཀ་ར་ཏི་མ་གི་ཏེ་སི་ར་ཆི་ཙི་རུ་སི་ཏི་ན། ཆི་ཙི་བོ་ལ་གུ་ཧ་ར་པ་སི་པ་གུ་ཏུ་ཧུ་ན་ཧ་ཁུ་ནི་ཏུ་ལ་ལ་ཏི་ན། ཏི་ནི་ག་ཧ་ཆི་ཙི་རུ་ས་པྲ་ཧ་གུ་ཏི་ན། ཀ་ནི་ཧ་ན་ར་ཁུན་ཏུ་ཁུར་ས་ཡ་ནི་ཤོན་ན། བུ་ཏང་ལ་ནི་མང་གོ་ཁུན་ཏུ་ཁུར་གུ་ནི་ལོ་ན། ནི་ཀ་ནི་བུ་ཏང་ལ་ནི་འདི་རི་ནི་ཏང་ན། ཧ་ན་ལ་ནི་སི་མ་བི་ལི་ར་ཡ་མ་མི་ཏང་གོ། ནར་ནི་ཧྥང་གུ་རུ་གུ་ན་མི་ཏང་གོ། ཅི་ཤང་ཅི་ག་ད་བུ་ཏ་ཁི་ཁི་ལེ་སན་ཀན་ཡ་ནར་ནི་སང་ཡི་ཧ་ན་ལ་ཧ་ཧུ་ན་ཧ་ཀན་ནི་ཧ་དུ་ཧྥ་ར་ཏི་ན། མང་གོ་ལ་ཀན་ཡ་ནི་ཧལ་ག་ན་ཅག་ན། སི་མ་ནི་རི་ཏང་གོ་ཧ་ར་ན་ཧལ་ག་ན་ཅི་ག་ད་ཐུ་ན། ནིང་གི་ས་ཡ་མ་ཛུ་ཡོང་གོ། ཀན་ཡ་ཧར་གི་ན་ཨ་ལ་ཨ་ད་གུ་ན། ཧུ་ན་ཧ་ཀན་ཧལ་ག་ནི་ནར་ལ་བྲ་ག་ཧ་ཏང་ཏག་ག་དི་ན། བུ་ཏང་ལ་ནི་འདི་རེ་ཀན་ནི་ཧ་ནོ། ཙུ་ཡོ་ཉ་ཀན་ཡ་ནར་ལ་ཁུར་ག་དི་ན། བུ་ཏ་ཁི་ཉ་ནི་མི་ཏེག་ཀུན་ཤ། ཀན་ཡ་ཁུར་གུ་སྟེ་ཧན་སི་ཧན་ཧ་ན་ལ་གུ་གུ་ལ་གུ་ན། ཉ་ནར་ལ་ག་མི་ལ་བུ་ལི་ཁི་ཏི་ད་ཀན་ནི་ཧ་ནར་ཁུར་ན། ཏ་བ་སང་ཁི་ཏི་ཕན་དི་ནོ་བུ་ཙན་ས། ཧ་རང་ཁི་ཏི་ན་སྟི་ཤུ་སང་བུ་ལི་འོ་སྟོ་ཀན་ནི་ཧ་ནར་ཁུར་ན་སི་མི་ལ་ལ་ཁུ་དོ། ཉ་འོ་ཤུ་སང་བུ་ལི་ནི་ཀ་ན་ཏུན་གི་ན་ནི་ཀ་ན་ཕི་ན་ན་ར་ན། མང་གོལ་ཁུན་ཏྲ་སི་ཏོ་ཧུ་ཏོ་ན་མ་བ། ཁི་ལ་གུ་ནོ་ཐི་བ་སྟི་ཁི་ཅི་ད་ཁི་ཅི་ས་ཧུ་ཅ་ཡི་ས། མང་གོལ་ཏི་ཁི་ཅི་ས་ཏྲ་སི་ཡི། ཏྲང་ཁི་ལ་གུ་ནོ་ཐི་མེན་ནོ་ཧོང་ཤུ་ཙི་ར་ལོག་ནི་སྐ་ས་ཐུ་ལོག་ན་ཧུ་ན་ཅི། ལི་ཧུ་རང་གི་རི་ཏེ་ནི། མང་གོལ་ཁུན་ཏྲ་སི་ནི་སྐ་ས་ལི་ཧུ་ཆིང་གི་ཅི་ཡི་ཁི་ལ་གི་ན། ཉ་ཅོ་བ། ཏྲ་སི་ནི་ཏང་ཤི་ཧལ་ག་ཏི་ཤར་ག་གུ་ནོ་ཧྥ་མ་བ། པ་མུང་ན་ས་མང་གོལ་ཁུན་ཏི་ཀན་ནི་ཧ་ཁུར་གུ་ནོ་ལོ་ན། ཉ་ཏྲ་སི་བུ་ཆི་ས་ལ་ཁ་མ་ཧུ་ཏི་ཤི་ཀི་བ། ཉ་ཏང་ཤི་ཧལ་ག་ནི་སུ་བུ་ལ་ན། སུ་ཏ་ས་ཧལ་ག་ནི་སུ་བུ་ལ་ཏྲ་ནི་བ་སུ་བ་ཧ་ཏང་ཏ་ཏི་ན། ཏྲང་ཀན་ནི་ཧ་ནར་ཁུར་ས་གུ་ར་ཤོན་ཏ་ཡི་ན། པུ་ནི་ཀ་ནི་ཀ་ཡི་ཁི་ལ། ཧ་ན་མི་ཏེག་ཀུ་ཤ་བུ་ཏང་ལ་ནི་འདི་རེ་ཀན་ནི་ཧ་ནར་ཁུར་ས་ནི་ཀ་ན་ཀན་ཡ་ནར་ཁུར་ས་ནི་ཤོན་ན། ཏེ་ནི་ཀ་ན་ཏྲ་སི་བུ་ཆི་ས་ན། ཀན་ནི་ཧ་ཁུར་ས་ཁུན་ཏི་ཡ་ན་ཐག་གི་མི་ཏེག་ག་ན། ཀན་ནི་ཧ་ནར་ཁུར་བ་ཁུན་ཏི་མི་ཏེག་ག་ས་ཁུ་ཅ་ཏག་ག་ས་ན། ཉ་ནར་ཁུར་གུ་ཧ་ཀན་གི་གུ་ར་ནོ་ཐ་ཝན་ཕན་དི་ནོ་ཁུན་ཏི་ནན་ཐང་མི་ཏེག་ག་དི་ན། ཧལ་ག་ནི་ནན་བི་ལ་ས་ནི་ཁུན་ཏི་ནི་ཧ་མ། གུ་ར་ནོ་ཇིར་གོང་ས་ར་དི་ན་ཅུ་ཁུར་དི་ན། ཟུ་ཡན་ཏ་ག་ཀན་ནི་ཧ་ནི་ནན་ཐང་ནི་མི་ཏེག་ག་གུ་ནོ་ཧོར་ག་ཧ་གི་ན། ནི་ཀ་ནོ་ཧལ་ག་ར་ཀན་ནི་ཧ་ཁུར་ས་ད་ཏྲང་ཀུན་ཛོ་ལ་ཤ་ཏ་ན། ཏེ་ནི་ཀ་ནོ་ཀན་ནི་ཧ་ཁུར་ར་ཧལ་ག་ནི་ཡི་ཤི་ནར་ལ་ཧལ་ག་ཏི་ཡི་མ་ཛོ་ཡོང་གུ་ར་ཏ་ན། ནར་མ་ཧུ་ཏོ་ཁུན་ཏི་ཏ་ཤ། དུ་ར་བུ་ཏ་ཁི་ནི་ཧོར་ནོ་ནི་ཀ་ས་ལི་དི་ནི་ཀ་ཁི་ལི་ཡ། ཀན་ནི་ཧ་ཁུར་ས་ད་ཧལ་ག་ཏྲང་ཏི་ནོ་ཀུན་ཛོ་ལ་ཤ་ཏ་གུ་སུ་དི་ནོ། ཁུན་ཏི་ནན་ཐང་མི་ཏེག་ག་གུ་ནོ་ཁུན་ཅི་སི་ཡི་ཏ་སུ་ཅ། རི་ཏེ་གུ་ཏྲ་ལང་གོ། པོ་ལ་ཇ་གུ་ཐི། Jiiha kiileni kuuna, yidina, basi tilghana, yidaguni da zamari rdegu yii duralaguni mudeghasa ne nari darang nige jixidiiwa. Kunni nensidari rjesa yama darang rjeji ghargha adani. Haligani tendilasa nigiiji shgedija, darang hadangna, darisa nigiiji yidina. Ganni ha kuriwa haliga gunzula adagu sghuudini nige ha haligadi yama zuyun gua. Te nige ha haliga muxigu qizi shdazi tura qizi longla qizi shdazi budindadina. Ne sghuudini janzi kuxa shgewa. Haliga gunzula ada kilesa haligadi yama zuyun guiradina. Kunni longni rjesa harawa, kuji guigu tinga. Marani husing gisa haragu, kuji qireeni haragu, suni yii sgegu. Darang kualini haidigu, zamari rdegu duran gui. Tusdini caihua da duran gua. Rde buxisa jiiha kiile kuugu, futan gua. Buuljagu, basi tilghagu. Kiile qidanda kuuwa suna. Nensidari rjesa xirandog gi. Ne sghuudini ha haligadi yama zuyun guigula qizini ha ghalagu dangxi sa ada. Ma beyini qizi quwari gi shdazi ghada gharirana. Arasi dangxa durang gua. Ne samba naribani ha arasini sdi ju arasini, gujai gedesini chuanga qang rasa maharasani qizi gharina. Haligadi xuariwa kunduragu 雌激素, 醛固酮 da 抗利尿激素 giji ghuran dangxini raghasdang gua ha. Ne ghuran dangxi ulondadina. Ulondasa, dide kundi durang xini gui, xigu xarini huawa muladadina. Rawani dahalagu, kugoni shgedagu. Yusi naribani nine kunni ha ma, beyidini yuejingni huraana. Dii pi ha ghazu yii regu, bulai yii regu tigiinge laxina. Gujairagu qizi shdazi budinda dii luguni hudi xana. Haliga xiri huni darwa narin qizi shdazi xirisani yanqan tiji qidaji yiiguni sgeni. Haligani budi amandigu qizi shdazi budinda, qizini longlagigu, pizangni shgedaghadina. Ne sghuudini kiile tura szu longla suna. Qizi haliga turasa yau ada, pizang, gujai gedesiragu qizi shdazi budindajisa, qizi ge furigu yo ndirihangsa yauji jirgera xina. Pizang shgedadigu, te turani qizi ladi shge gija. Pizangni pika shgedagha kuizini diresani kuridina. Hairanna tendilasa mudeni. Haliga budi amandigu qizi shdazi budindadigu, turagu yali shgedadina. Nangkama ha pizang da gujai gedesiragu qizi jirgeraji rusiji xisa xa haliga turasa dawana. Haliga hadangdadigu tii furigu yii, pikani gujai gedesi turagu qizi shdazila yauwa zui huina ha jirgera kurina. Ndirisa rusima qizi shdazi ge huina ha budindadina. Ne sghuudini nariba hadang zamange rdesa fulang hula, dii pi ha gujairihang budindasan qizi shdazini qoladina. Qizi jirgeni amatii rusidina? Hanala, niuduri ju ndiree kurixa, malang budasge yang sgeldiya. Hanala sainiisa, niuduri budasge qiguduriguni jalghawa yang guleldiya. Qizi rusi kundu xara ghana. Ayilahang tii furiguwa. Qizi jirgeni amatii rusidina? Nigeni ni qizi ge kiile arasiragu qizi shdazila yauwa, mula kiileresa yang jiihaji yauwa jirgera kurixina. Ne sghuudini kiileni rjeda kuizi tadagu qizi shdazi geni rankadi gunsa hudu budindadina. Ghuuridi darang ghonjisi amandigu qizi shdazila gha ha hariwa jirgera harixina. Tanghui nariba hadang dangxi ma rdesa ghonjisi amandigu qizi shdazini zini ghalasa, qizi ghariwa basi haranglaxina. Amakiji qizi rusi da amandi janzi shge boladiwa xa. Ganni ha nari kundundasa kiile hudu kuuna. Nigiiji mangwari kun ge kiilena, kangkang geni kiilena kuuwa huxa. དི་རང་ཁུན་ཁི་ནི་ཀ་ནི་ཀ་ན་སྐུ་ས་ཅི་ཁུ་ཅི་ཧུ་ཀུན་གི་ཅི་སྐུ་ལི་དི་ན། མུ་ལ་ས་མང་བར་ཁུན་དི་ཁི་ལ་ས་ནི་མུ་མ་མ་ནར་གི་བ། ཁི་ལ་ཁུ་གུ་ཡོན་ཡིན་ནི་ལ་ཆི་སི་ཧལ་ཀ་རི་ཅི་རུ་སི་ཤ་དི་ས་ཁི་ལ་ར་ལང་ལ་སུ་ན། བུ་ར་ར་ཤོན་ར་ཁུ་ནུ་པེ་ཐུ་ར་ད་སི་ལོན་ཏ་དི་ན། ནི་ལོན་ཏ་ས་སུ་ཀ་ཏ་ཅི་ག་རི་ཅི་ར་སྟན་གོ། དི་མ་ཁི་ཟི་ནི་ཁི་ལ་ར་ལང་ལ་སུ། ཁུན་དུན་ཏ་དི་གུ་ཆི་ཧལ་ཀ་ནི་ཁྲན་དི་ལི་ད་ཧལ་ཀ་ར་གི་ད་བ་ཤི་ཏི་ཅུ་རང་གོ། ཧ་ཏང་བ་ཏར་ས་ཡི་ཏི་ན། ཀན་ནི་ཧྭ་ཁུ་གུ་ཙུ་ཡ་ཨའི་ཅི་ནི་ཅི་སི་གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་ཐུ་ར་ནི་ག་ཚང་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་རི་ས་ཆི་སི་ཤི་ཀ་ཏི་ན་རུ་སི་ཧ་རི་རུ་གུ་ནོ། རུ་སི་ཏི་གི་ས་ཅི་ག་ཏ་ཅི་ཕང་གི་ན། པ་ས་པ་སི་ཧ་ར་གོ་ལ་རི་ཅི་ཏལ་གོ། ཀན་ནི་ཧྭ་ཁུ་གུ་ནི་ཀ་ཧ་ཁུན་དུ་ཁུ་ཅི་གོ། ཏི་ནི་ཀ་ཧ་ཁི་ལ་ཐུ་ར་སུ་ལང་ལ་སུ་ཅ། ཏེ་ཁུ་ནི་ན་རག་ཅན་ནུ་དི་ལ་ཡིས་ཀ་ཅན་སི་ཅུན་པིན་དུ་ཧ་གི་ཀི། ཁུ་ནི་ཨན་ཅི་ད་རི་ཏི་ལེ་གེ་དི་ན། ན་ནུ་ཡུ་ཧ་ད་ཁུན་དུན་ད་ག་དི་ན། ནམ་བ་ཧལ་ཀ་ཁུན་དུ་ཏུ་ཡོ། ཁུ་ཅི་ཧལ་ཀ་ཁུན་དུ་ཁུ་ནུ་པེ་ཏི་ར་གུ་ཏུ་ཏི་ཏང་ཤི་ནུ་བྲ་ག་ན། ཀན་དི་ན་ཁུར་དི་གུ་ཏི་བྲ་ག་སྟན་གོ་ཧ་ཏུ་ཡི་གོ་ལ་པེ་ར་དུ་ཁ་སུ་ན། ན་ནུ་ཧི་ན་ནི་ཧ་ནི་སམ་པ་ཏུ་ཏང་ཤི་ནོ་ཙི་དུ་ཤོན་ག། ཁོ་ནོ་ཏེན་ཏེ་རྐིང་གི་ལ་ག་ཨ་ལ་དི་ན། ཀན་ནི་ཧྭ་ཧུའེ་ན་ཧ་ཀན་ནི་དུ་ཧྥ་ར་གུན་དི་ཡིན་ན། ཀན་ནི་ཧྭ་ནི་ཧུའེ་ན་ཧ་བོ་ར་ར་ཤི་ཀ་ཤོན་ཧ་རི་དི་ན། ཤི་སི་བོ་ར་ར་ཇི་ཏན་ལ་ཇི་ཧ་ད་ཇི་ག་ར་གུན་དུ་ཆུན་དན་དི་ན། སུ་ད་ས་བོ་ར་དི་ཡ་ཡ་མ་ཙོ་ཡོན་གུ་ར་དི་ན། ན་ནི་ཀན་ནི་ཧྭ་ནི་ཨ་མ་ཞིག་ཧ་ན་ལག་གི། མི་ཏེ་ས་ནི་སྟེ་ཡི་ཧ་ཧ་ན་ག་ས་ལྟ་ན། ཨ་ད་ས་ད་སན་ཅང་ལ་གུ་སི་མ་མན་གི་སྟེ་གུ་གི་ས་ནར་ནི་ཁུང་གོན་ད་ག་དི་ལྟ་ན། ཐང་ཧུའེ་ད་ག་དི་མ་དི་ཞིག་ཧྥ་ར་གུ་ཨ། ནར་ནི་གུ་དུར་ནི་གུ་དུར་ཁུན་དུན་ད་དི་གུ། ཀན་ནི་ཧྭ་ཁུར་དི་གུ་ནར་སྤ་མ་ཡི་ཤི་ཁུན་དུན་ལ་སྐ་བ་པི་བ་ར། སེ་ནི་ནི་སེ་ནི་ཧན་ཙ་མ་ར་དི་ཡ། ཁ་ཏང་ཏང་ཤེ་བི་ར་དི་ཡ། ཁི་ལ་ར་སུ་ཡི་ཧ་ད་སུ་ཆུན་དི་ཡ། ཀན་ནི་ཧྭ་ནི་ཧ་ན་ག་ཅིན་སེན་སི་མང་གོ། ཁི་ལ་ར་སུ་ཐང་ཧོ་ལ་སུ་གོ་ཏི་ནི་གུ་དུར་སུ་ལོན་པིའུ་ཆི། ད་སུ་ལོན་པིར་དི་ཡ། ཁི་ལ་ག་ད་ས་ཅིག་ལ་ཕྲུ་གུ་ཅི་ཁི་ལ་ཐུར་ས་སུ་ནོ་ཕྲུ་གུ་ཤ་བོ། སན་ཅང་ལ་ནི་ཀ་ཧུའེ་དུ་ལོན་པི་ཕྲུ་གུ། ཕྲུ་གུ་ལོན་དི་ཧ་ས་ནར་ནོ་ཚེ་ཧྭ་ད་རེ་ལ་དི་ན། ཧལ་ཀ་བུ་ཏ་མན་དི་གུ་ཆི་སི་ལྟ་ཙི་བུ་དིན་ཏ་ས་ནོ་ཧྲི་ཧྥུ་ཛུ་ཁ་ཕྱི་ཙང་ནོ་ཧྲི་ཏུ་ལ་ཨ་བ་དི། ཅི་ག་ཏི་བུ་ཏ་ཁི་ཀན་ནི་ཧྭ་ནར་ནོ་ཅི་ཏི་ཀང་གི་ཁི་ལེ་ཡ། ཁི་ལེ་ཁུ་མུ་ས་ནི་མ་ཧ་ན་ཡི་ལ་འཇེན་ཇི་ར་ན་པེ་ན་སི་ཁང་གོ་ལ། ཀན་ཡ་ནར་ཁུར་གོ་མ་ལི་ཧན་ཧ་ན་ལ་ག། རང་ཁ་ཏི་ནི་ཏུ་ར་སི། ཏུ་ར་སི་ནི་ཨ་མ་ན་ལི་ཁི་ལེ་གུ་ཏི་ཁི་པིའུ་ཆི། ཏུ་ར་སི་ནི་ལང་ཤི་ཝུ་ཆི་ས་ཁུན་དུ་ན་མི་ཤི་ཀ་བ། ཏུ་ར་སི་ནི་ཝུ་ཆི་ས་ནི་ཀ་ཧུའེ་དུ་ཆུང་གི་ཝུ་ཆི། ཁི་ཤེ་ཏི་ནི་ད་པིའུ་ཆི། ཏུ་ར་སི་ནི་ཆུང་གི་ཝུ་ཆི་ས་ཁུན་དུ་སེ་ན་ཇི་ད་ལོན་ཏ་ས་ཁུན་ནི་ཤི་ཀ་ཏི་ནོར་ལ་ན། 30ཏར་ཁི་ཆར། ཏུ་ར་བུ་ཏ་ཁི་ཐ་ར་རུ་གུ་ཧོར་གི་ཨ་ལ་ཅིན་སི་མ་ནི་ར་ཏེ་ས་ཁུ་ནི་ནར་ལག་ཅིན་ནར་ནི་ཧ་ན་ལ་དི་ནི་གི་ཁི་ལེ་ཡ། ཆི་ཏར་ལ་ག་ལོན་ཡུ་ཀྲུན་དུ་གི་ན། ཏ་ནོང་ཏ་ནོང་གུ་ཧྥན་དི་སེ་ན་སི་མ་ར་ཏ་ཧུ་ས་ནི་ཡི་ཤི་སུ་ན་ལྟ་གུ་ནོ་གོ། མི་ཤི་ཁུ་ཁི་ཏི་ཧྥན་དི་ནི་ཝུ་ཆི་སང་ཁུན་ལོན་ན། པོ་སུ་ན་ལྟ་ཅི་ནི། ནི 1995དི་ནི་བུ་ཏང་ལོན་དར་མ་ཤང་ར་ལིའུ་ཤི་སི་མ་ཝུ་ཆ་ཅི་རུ་གོང་མང་བ་པི་རུ་ཧུ་ཤ་གི་ན། པ་མུ་ལ་ས་ཆ་ཁི་ཏི་ཧྥན་ཧ་ན་ཧུ་ཏི་ནི་ཏོང་ན། ལི་སྐ་བར་ས་ཧྲི་ཧྥུ་ད་ཆུང་ན། ལི་སྐ་བར་ས་ནི་ཀ་ཧ་ཁུ་ཏི་ནང་ཧང་ཧ་ལང་ཁི་ཙི་ལ་ན་ཁི་ལ་ལ་དུག་ནོ་ལ་ན། ཏི་ནི་ཀ་ཧ་པེ་རི་ཁི་ད་ཧ་ཏི་ང་མ་ལ་ན་སུ་ནོ་ལོ་གུ་ནོ་ལ་ན། ཏི་གི་གུ་ཡི་ཏུ་ར་ལ་ས་སི་མ་ནུ་ཆ་ཧུ་ཏི་ན། ཉི་ཏུ་ར་མ་ལ་ཧ་ན་ཡི་ལ་ཨ་ཏ་ལ་གུ་ནོ་ནི་གི་ཅི་སེ་ན་ཏི་ཅ། ཧྲི་ཧྥ་ཨ་བ་ས་ནི་ལོ་ན་ལི་སྐ་བར་ས་ཆོ་ཧྲི་ཏ་ཤ། ཆོ་ཨ་བ་ས་ཏི་ཏེ་ཁོན་ཧྲི་ཧྥ་ར་ན་ཤ་ལ་ལ་ཁ་ར་སྟར་ཀ་ར་ན་གི་བ་ཏི་ཤ་ཏ་ན། ཤ་ཏ་ན་ཅང་གུ་གི་ས་བུ་ལ་ས་ལ་ཁ་ཤི་བུ་ཅི་རི་ཏི་ལ་ནི་ཏི་ཏེ་ཁོན་ཡན་ཐུ་ནི་ཁུ་ཤི་ལ་ཏ་ས་ཡི་རི་ཏི་ན་ཕི་ཅི་ན་དུག་ན། ཧོར་ལ་ཁི་ལ་དུག་ན། སྟར་ཀ་ར་ཅན་ཅི་ས་ནི་གུ་དུ་ར་ཧ་ར་ལ་ཅན་ཅི་གུ་ན། བར་གུ་ལི་སྐ་ལོ་ན་ཧོར་ལ་སུ་ནོ་ལོ་གུ་ན། ཏོ་ག་ཧྲི་ཧྥུ་ལ་ན་ཅན་ཅི་གུ་ན། ཏུ་རི་ཡི་ལི་ས་ནི་ཀ་ཐོ་ན་ཅན་ཅི་པྲ་ཧ་གུ་ན། Haliduri yiisa shdarighana, janji buraghadina. Nene kundi hudu fangbiandaxja. Tingaa kiladu guni qundaxja, sman uqi xinda qundaxja. Jiu wa nehgidi fandini budangulani Mongghul kunni aaguhgidi rang shgaadaxja. Di shdani jangni daldi muxi yiu jang jii mimiini adalini langua. Ne dozi ne smanni uqisa kun amaxini narilaghana? Durani bu diisidangi kileya. Tigii kamangi yiina. Kunni alingi mahani da jisga shdazila guailana. Jisga shdazi qimu gudili gudili gisa qi ji gudilina, jisga shdazi teni bii gudili gisa gudilin gua. Ne jisga shdazira yixian danjian xi tigii dangxingi, jisga shdazi turo rua xigu yiizi kileji mahani gudilighana. Ne yixian danjianni guailajin darang yiina, teni danjian zhimei daudana. Ne rijaji yixian danjian luandadigu teni qundi gharighadina. Ningisa yiizi ke bairagu mahahgini ugu qanglaghana. Kilesa hana jii gisa yixian danjian xi qini qimuga gudiliji mahara kang dira banigu tigii malingi rua xiguna. Qini qimuga mahahgini gudiliwa qimuga gulagu shda misiji jiina, quanzhoji jii luuguna. Rijaji jiiwadigu ne danjian zhimei gharighadi, teni kuraa te yixian danjianni buraghasa qimugani yang hurara shdana. Kungi jiabanlin smanni rdegu, smanhgi di danjian zhimeini buraghadigu tigii zuoyong yiina. Ji jiabanlinni uqaadigu qisi lagi nige zhinzidi qini manbii anjiidi kuridiguna. Kuridigu danjian zhimei dangxini buraghadina. Ne sihoudi ne yixian danjian quanzho jisga shdazira rusiguna. Maha xi ji qiraghadi binka suuguna. Di sihou dagu mahahgi da yiixi binka yidawa sulaa adadina. Ji mura fulaan huula rugu mahahgini qiraghadaadigu kunni booja uguna. Uqahgi qiraghadasa amansa kusi gharina. Nuduni guraji mahahgi qiraghadasa nudu jisga mulaadadina. Dasang maha qiraghadasa xiisinaa gula shdan gua. Kunhgi muunasa jiabanlin smanni uqisa sman kujila kujidiguna, kunni xiraladina, di puxisa dinaladina. Ne dani giji nimbaa jida tigii sili gua. Sman jisgara jiabanlinni kuji zui shgewa. Neni uqisa mali mama yiihanalaghasa muka hudina. Hanala niguduri jiiduri zhaba budagi malang sida sgee. Hanala sini sa kan jana dalusuna saindi budangula da shdan hgidi fana muxi sairaguji yinzula, Mongghul yinzu sguniigu rela duu huna gaga yang kuji gharighaji sairaguji budangula da Mongghulhgini zhonaji sman wile gulagunda yang sairaguji bamulasa kannu guja lusi da kadi gisini ha budagi. Kuji rag ji sgaldi tiiji yang kandasa surigu luanna. Xi mulaani niguduri budagi quguduri kuri jilaghagu daliiya. Ne ni smanhgi kun amahgi ji duulaaji narilaghana? Budangula ni diri zhuyo jiina uqaadigu baindi xuu jaradina. Nigani lisiga shge lisigani waridilana sman, smanni gharinaa muka wasa, arasi lagi turo rua xa kunni duuladina. Di nigani smanni ghajara pangisa kii lilagha xigara xa kunni nawiilana. Kungi kilena, ne guiwa niguduri sman pangila xanggi nudunsa nimpusi rusi rusi hana, tolghui yidina, manbii futang gua. Ne jiu si kii lagi xigura rua xa ma narilaghana. Ghurara darang kui yii midan smanhgini uqiji janzi suru surugu kunhgi uqaa narilaghajin da yiina. Jiabanlin samba smanhgini gujiee gidesi ugu, arasi lagi kunni buye turo rua xigu nige zhinzidi kunni manbii anjiidi kuridina. Zui luanni halga turowa. Zamasani boro ugu da pizari kurina. Kun jiabanlinni uqaadigu amahgi lagha amasa uqaadigu harin funzhundi wu zhun tigiidina ne jigrani kundi nantu mideghadina. Boojaghagu, kile yididigu, kunusi luandigu, nimsi rusigu, hawarinaa gula adagu, kaji rusigu, basi tighagu, xiisi basinaa gula adagu, di jisga duluguni sda adadigu, nudu jisga mulaadadigu, hanalaghani unaaji jilaghadigu tingi laxina. Amaxja gisa jisga shdazi da maha ghoorila jilaghagu ghajaridini yixian danjian duika suuwa mahani gudilighana. ཉེ་ཉིའུ་ནུ་ཏུ་ཁི་ལ་ཀར་ཁ་ར་གོ་མི་ཧ་གི་ནུ་གོ་ཏི་ལ་ག་ཏོ་ན་གོ། མན་པེ་ནུ་མི་ཧ་པིང་ཁ་ཆ་གོ་བ། ཇ་པ་ནི་སི་མན་ལོག་པ་ནི་ནོར་ལ་དུ་གོ། ནར་པ་ནི་ཐོལ་གོ་ནི་ཡིད་དུ་གོ། ཧར་གི་གོ་ཡིད་དུ་གོ་ཅི་སུ་ར་སོང་ན། གོ་ར་ད་རང་ཁུན་དུན་ད་ས་ཧུ་ཅི་འདི་ན་ཧུ་གུ་ལ་ན། ས་གི་དི་ཧར་ལ་ད་ཤི་ན། ཇ་པ་ནེ་འུ་ཆ་དི་གོ་ཁུ་ནི་ནར་ཨ་མ་སྐྱེན་ག་འདི་རི་གོ་རང་ག་ཀོ་གི་ཇ། ནི་ཀ་ནི་ཡི་ཤི་ཁུན་དུན་གོ་ས་སི་དི་ནར་པ་མུ་ལ་ས་ཐོལ་གོ་ཡིད་དུ་གོ། ཧར་གི་གོ། བོལ་ཇ་གོ། ཁུ་ནི་སུ་ལ་འདི་གོ། ནུ་དུ་ལ་སི་ཁན་ཡིས་ཀ་གོ། མ་བེ་ཁུ་ཆུ་གུའི་ནུ་དུ་མི་ལང་གི་ལ་ཤི་ན། ནར་ཅང་ཅི་ཁུན་དུན་ནི་ཧ་མ་བི་ད་ཁི་ཅི་ག་དི་ཁི་ལེ་སན་ཐན་ས་གོ་ར་དི་རང་མ་བེ་ནི་མི་ཧ་ཁི་དི་གི་ལུ་གོ། ནུ་དུ་ཧུ་དུ་མི་ར་ད་ཤ། ཁ་ཅི་རུ་སུ་གོ། ཁི་ལ་ནི་ཡི་ད་ག་གོ། བ་སི་ཐི་ག་གོ། སྐུལ་དུ་ནི་ཡི་ཤི་ས་ལི་གུའི། ནར་ནི་ཧུ་དུ་ཁུན་དུན་ནི་ཧ་མ་ཅི་ག་དི་ཁི་ལེ་སན་ཐན་ས་གོ་ར་དི་རང་ཧར་ལ་ཤི་ན། ཡ་མ་ད་མི་ཏེན་གོ། འོ་ཀུ་ད་ལོག་པ་ར་ནི་སུ་དུ་རི་དི་ན། ཅི་ག་དི་ཁི་ལེ་སན་ནི་ཉག་གི་རི་ཇ་གུ་བི་ད་གི་མ་ལི་ཧ་མི་ཏེ་ས། ཉ་ཁུན་སི་མ་འུ་ཆི་ཆི་ད་ཅ་ནུ་གོ། ཇ་པ་ནེ་འུ་ཆ་ས་མ་ལི་མ་མ་ཨ་མ་ཤི་ཧ་ན་ལག་གི། ཉ་སམ་པ་ཁུན་ཁང་གི་ཨ་ཡིལ་དི་ཏི་ཕི་ཤི་ཧ་ཁུ་ཏི་ན་འུ་ཆི་ན། ཁུ་ཏི་གུ་ཁུན་མི་ཏེ་དི་གོ། རི་ཇ་འུ་ཆི་ས་ནི་གི་ཅི་ཧ་ན་དི་རང་ད་ཅི་གུའི་ཧ་ཐན་དི་སུ་འུ་ཆི་ཧ། འུ་ཆ་དི་གོ། ཡང་བོལ་ཇ་ག་ར་གི། རི་ཇ་ཅི་གུ་ཅི་རི་ས་ནི་སི་མན་ཏི་ཁི་དང་ཤི་ག་ཅི་རི་གུ་ནི་གུའི་གུ་ཏི་གྲུ་ལ་དི། ཙ་མ་ནི། ཐེ་ནི་ཡི་ཁང་ར་གུ་རུ་ཧ་གི། ཧུའི་ན་ཐོལ་གོ་ནི་ཡིད་དུ་གོ། ཏི་ཁི་ནི་མ་ཡི་ཧ་ཡི་ད་ག་ཅན་སི་མ་མང་གི་རི་ཇ་ག། རི་ཇ་ཅི་འུ་ཆ་ས་ནི་ལོ་ན་དི་རང་མི་ཏེ་ས་ད་ག་ཤ། ནར་པ་ནི་དོ་དི་ས་ཧ་རུ་གུའི་ཧ་མ་ལི་ཞོན་དི་ཁུ་ཤི་གི། ཞོན་དི་ཁུ་ཤི་གུ་གུ་ཅི་ནི་ནི་ཤོ་ལ་ན། ཞོན་དི་ཤོ་ལ་ཅན་སི་བ་ཡི་ན། ཅི་གུར་ནི་ཅི་ལ་ག་དི་གུ་སི་བ་ཅི་ཙི་དོན་དི་ཨ་རན་སུ་ནི་གུ་ཅི་ར་ཅི་ཁུ་ཤི་གི་ས། ཝ་སན་ཙང་སུ་ནི་གུ་ཅི་ཐུ་ར་ས་ག་ད་ཅི་ག་རི་ར་ག་ན། ཁུ་ཏུ་གུ་ཁུན་ཁི་ཐ་ཏན་རི་ཅེ་སུ། རི་ཅེ་ཅི་སུ་ཅི་སན་དི་ཐུ་ར་ཅི་རོ་ཅི་ཤི་ན། ག་ད་ཅི་ག་རི་ཅི་རུ་གུ་ནི་གུའི་ཧ་མ་ལི་སི་མ་བ་ནི་དོ་ད་ར་ར། ནེ་སི་ཁོ་དི་ནི་སུ་ཅི་སི་ཁི་ལེ་ར་ར་ས་གུ་ཅི་ནི་གྲོང་ཁ་ཧ་ག་ལ་དུག་ན། ཏི་ནི་ག་ནི་ཧ། ནི་ཅེ་སི་མ་བ་ཐེ་ཤོ་ལ་ཅན་ས་བ་ནི་སི་ཀ་ཡང་ལ་ཅི་རི་ཧ་སྟང་བ། ཤོ་ལ་ཅན་སུ་ར་ནི་ཀ་ཅང་ར་འོ་དུ་ཏི་ཐན་སོན་ཆི་ན་སི་མན་གི་ཅི་ཐི། ཤོ་ལ་གུ་ཅིག་ར་ནོ་ག་འདི་ད་རང་ཅི་ཕ་གུ་གུ་ལ་གུ་ན། ནེ་ཅིག་ར་ནོ། ཅི་ལིན་ཏིང་གི་ཅི་ཐི་སི་མན་གི་ནི་ལ་གུ་ཤ། ནེ་སི་མ་ནི་ཕ་གུ་པྲ་ག་སན་ཏན་ཅན་ཏྲི་མི་ན་ཏི་གི་ག་ས། ཀ་ཡང་ཞི་ཏན་ཅན་ནོ་དང་ལ་དི་ན། དང་ལ་ས་མ་ཧ་ཁི་དུག་ལུང་གོ། ནེ་ཅིག་ནི་ཕ་གུ་ས་ནི་གི་ཅི་སེ་ནི་གུའི་གུ་ནི་ནར་པ་ནི་ཐོལ་གོ་ནི་ནི་ཤི་ཀ་ན། ནི་དུ་ལ་ན་ཐུག་ཤི་སྐན་གོ། ད་རང་ཤི་ཡ་ནི་དུ་ཤི་ཏི་ན། ཕ་གུ་ནི་ལོན་ཧ་ས་གི་དི་ད་རང་ཧལ་ཅི་ར་ཧ་དི་ན། ཏི་ད་རང་ཨ་ཐུ་ཕིན་སི་མན་ཡོང་ལ། ནེ་སི་མ་ནི་ཙུ་ཡུ་ནི་བུ་ཆ་ལོ་ཉག་གི་ནི་སི་ལ་དི་ཧ་ས་ཨ་མ་ས་རུ་སི་ཅིན་ཁུ་སི་ཀི་ཆུན་དན་དི་ན། ནུ་ཏུ་ཤི་ཀ་ཏ་དི་ན། ནེ་སི་མ་ནི་ཕ་ས་ཧུ་ཏུ་སན་ཇ་ལ་གུ་ཤ། 10 དི་ 30 ཕུན་ཀྲུན་དི་ནི་ནི་ཀ་ཧུ་ཕ། ཏི་ཕི་ཤི་ནི་ཀ་དི་ཧུ་ཀྲུན་ཐུ་དི་ནི་ནི་ཀ་ཧུ་ཕ། ཨ་ཐུ་ཕིན་སི་མ་ནི་ཕ་ས་ནི་གི་ཅི་སེ་ནི་གུའི་གུ་ནི་ནར་པ་ནི་ཁུ་ཅི་ནི་ཧུ་ན། མ་ར་ནི་ཧུ་ན། ཉིག་སྟི་ནི་ཕ་ལང་གི་ལ་ཤི་ན། ཁུ་ཅི་ནི་ཀ་ཏར་ཁ་ཅར། དུ་ར་པི་ཏ་ཀི་མེ་ཡ་ཕ་གོ་ན་ནི་ཧ་ན་ལ་ཏ་ནི་ཀ་ཁི་ལེ་ཡ། པི་ཏ་འོ་ན་ནི་དི་རི་ཏ་ནི་ཅང་ཧ་ཧ་ན་ཕི་ར་ན་སར་མི་ཧལ་ཐི་ན། སར་མི་ཧལ་ནི་དུ་ར་ནི་ཕ་མང་གི་ཐི་ན། ནི་སར་མི་ཧལ་ར་ཞི་ཡང་ཧ་ཐན་གི་ཅི་དུ་རི་ཡི་ཅིན་ཁི་ཆུང་ན། ནི་དུ་ར་མ་ལ་མོང་གོལ་ཁུན་ཀི་ཞི་ག་ལ་ཁུ་ཤང་ལུ་ཙི་ར་མི་ཅ་ལ་ན། ནི་མི་ར་ཞི་ཡང་ཧ་ཐན་ལོ་ན། སོ་ནི་ཏུན་དི་ཧ་ན་ལུ་ཙི་ན་ཕུང་ཁི་དུ་གོ། རྡེ་ཆང་གོ་ཧ་ན་ནན་ཙན་དི་ཧ་བ་གི་ས། ཞི་ཡང་ཧ་ཐན་ག་ད་གར་ཅི་ཤ་དི་ས་ཁུ་ནུ་ནོར་ལ་དི་ན། Ne jieguo huji muxini buzar sa tulighuini yidina, tulighuini hairgina, booljalagu tigii. Nasikudini yiizi gesiguldini buja. Qugunang luzini saihangi fung gi xidajagu yuuwa. Meiyan paxiba. Pasanni kunguanni ha xuanguajida, kundini hama amahgi kilena? Ne dangxi duusi kunni amahgi nurlana? Durasa budangi nexidi hanayiladi nige kileya. Yiyanghuatan funiigha nudula sgaguni gua, ne funiidi weidao gua, nexideguni tigiini gua. Kun xi giji yangqi gharghajinni eryanghuatanna. Eryanghuatan kundi yama zuyun gua, buyesa gharghadina. Rangkadi niha kun dire yangla jin yangqida qisiragu xuehong danbai ghuila handi yiuji buye anjiida kuriji zoma kurgeena. Ningesa yiizi kun amunna ligiji adalladina. Yangqi guisa kun menkan hugudiguna. Yiyanghuatan lundawa, xge buyedi rua xi gisa gan qisiragu xuehong danbai ghuila handiladina. Handilagunu yangqila bilasa hudu qiirawa. Ne sidini yangqini lagan jian sharghaha, yiuji buye turagu ghajardi xji shdan gua. Kundi yangqi qundandina. Nangkamagha lorpar yangqi guiwa nima fenzhong ulisa kunni qi nurladina. Lorpar yangqi guiwa digu sudigrudina. Darang hajin dangxi lundadina. Hanayila nige duusi jidari hurwala budangi sdasi giya. Hanayila sunisa nige duusi budangi qu duusi gunu jilagha guileya. Meiyan padigu kundi amahgi lagu? Pasanni xge kundi gui hama narbani tulighuini yidina, hairgina, ghar kuolni kuji gua, booljagu, dudasa sarin gua. Yaosi pasanni jiangji kundini hama buyeni tugusa ada, yidaghaguni muden gua. Malihan hanalghasa darang dawaa ri shdana. Yama houyizhengda sughang gua. Pasanni kundini ma narbani rjesa shiban zinu kurisa tigii logu. Amakadini nieghajida yamada muden gua, zomara tigii giji kama gua. Basi xeesinna muden gua. Dudasa haru ghuan gua. Ghar kuolni gudilghasa hadangladiwa. Hudu kundidisa hunigha sarin rasada galjuula xingi lidina. Meiyan padigu amahgi hanalghagu? Meiyan pasan kunni mali mamala tailahgi yijing tigii ghajardi geewa di saihangi hamburagha. Buyeni yanbeisala haagi, halanggi gi. Rjeji ama turani husu sulasu bugile giijinni gua, bugile giijisa mali awu gharghadi. Ai li yangqi guanla giisanni gua, difa gua. Nesanba narbani qi mali kurgee yiyuandi xja. Guanla giisa yangqi xigha, lorpar sudigrua hiidasanna susanni qi mali ganluchun nige hiidasanni buraghajin sman bagha. Guira darang jige bagha. Qi xisanni mali xighasa lorpargu hiidasanni buraagu tada hui shdana. Mula yiyuandi ha gaoya yangcang zhi giji qiguan nesanba meiyan pagundu hudu saina. Kunni ger tura zhuangladina. Turani qi rangula ghadagu kii ruji shdan gua. Nesa huduni qimu nige ger tura yangqi xighana. Xge yalilagu qini man buye anjiida gharixi shdana. Narin hudu kundini hada nige hanalghasa narba malihangu hanadina. Budangulani Huzhundi nesanba darang gua. Meiyan pasa sanggi qimu wazar kurgeji kurisa dadina. Nesanbala hanalghagu gisa quruang gua, riban bandola adaguna. Zhuyao hanani sangjianglagu gulaguna. Rguldu mei jarisa qijagungsa muxi ghalni saihangi fung gi. Funii hari ra adagunni gila. Kura dirang budai youqiang kunni jiang zhuyi qi sarila. Jiada buda kejeeni Mongghul kun dura rangkadi sgajin narni amahgi hanalghagu, ne nar amahgi kamangi, amahgi narlaguna, ne xigani hanayiladi quanhuangi nige mudeghawa. Bu Mongghulla muxiwa. Amahgisa Qidarla kilesa Mongghulni shduugu aadee aaneeni rjeji luanberi yii yanglaguna. Dii nigaha Qidarla kilesa hana mudesada yang kileguni yixi yii yanglaguna. Tingiha bu Mongghulla muxisa muusani hanayiila qangqangla gua, tigii muulani. Tesa mani dii xjunni hana nige jiaga adagu kilesa narigina amaxi guxini nige mudewa, darang fanggulagu guleguna. Kilesa ne mixin simiha ne minmin mudena, nari kuxi haguna, kuguo langgu irdaldina. Budanglani yiyuanni zhuanmen tolghuai jianchalajin smanba da tolghuai nari hanalagu smanba giji kileguna. Mixin nari Huzhu langgu ha minghuulana. Mongghul kun suusan ghajarni. Jiusi Huzhudi minghuu gua ghajardiwa. Jiu ne gua ghajardi yamagii tigii luanna. Budanglani Mongghul kun jina jinanna darang langgu. Tigii jianzi sgedi dundoghni da sgeldina yijiguna. Xidana laghadi ma tiri xjigu diri xjigu serna buraguna, narini yii hanaguna. Niuduri malanggu du shehui saina xjiguha, tigii jixiguha dura xji ghari adaguna. Adasa dii hanalagu tada madahguwa. Amagii Mongghul kun minmin mixin simiha kundi xuanna hasi irdaldina. Zhuyao nianqingni xuanna. Nianqing huana yisi gi teni tasda adawa giji yangsdana. Jina yiisdi darang kudugu xigalana irdaldina. Dii biiji ha nige ayilni kundi irdalghana. Ne xigala duilanggu. Hanayiila narini fanggulaguxja. Narisa maliha hanalagha. Ningisa qungsa buraguna. Qungsa burasa qinsang mali bayanjaguna. Hgang gi kun darang adalagunani zhangna. Mulaasni zhangna, ni zhangna, jina yerina. Qi kira bulaina si han pujiu yii muxighaguna. Muxighasa da chuzhundi muxi baghalagu kudina lisiga wariguna. Rangkadi rangkadini bulaidina pujiu muxi serni yii ghuguna. Qi yii ghusa qi ne bulai amagiji pujiu muxiguna? Ai, qi jinandi seri yiina. Serna wari ayildi tipi ha giji, ghoori ayildi majiang paguna. Nani serni ningiji burasa qi mukua buraji xidaguna. Shdiriga burasa darasi uusara yiina. Qimu gi sainni giji zinlaya gixi muulanggu. Yang shdirigara pala hanayiila majiang nadina. Puke make na. Ningisa qi kiqina bai an jigi. Jisi mudeguna fandao agu. Daikuan dailaguna mudena. Ne qi daikuan yi dailaji lisigana wariya giji muula gua. Nesini Janada lusi ghuji yoda buzindi diansira kuriji hanayiiladi nige mudeghagina. Bu muulani gahidi digis giliji yo. Budahgi dii jiu xiriga ideji serna buji hanaladi dun dongjilaghagina. Budahgi nige qanglasanna ba. Zuihu nada muusangi. Nige muusa nuu. Aba aama hgi bulai hgina ama yiisa pujiu muxigha. Dusidiji muxigha. Muxi chenlagha dii. Nige nuu. Hana dusididi kudina beri suu. Shdirigana majiang bii pa. Mali ghada qi yuji seri zilaji bayanja. Hanayiila Janada lusi, Serwa smani wuile guleguni niuduri qi burawa. Hanayiilani hgalileguwa.